Lè ou ka gadé wès Marigalant anlè on kat, ou té di ou ka vwè kon ti bakadè, mé sa ou pa savé, atjelman, sé pétèt pò-la i pi pòtalan an Marigalant. I ka voyé déwò pliziè milié tonn machandiz chak lanné. Yo kriyé-y pò Fòlans. Sa nou kay mandé nou jòdla, sé okonsa pò-lasa divini on janm difòs pou lilèt Marigalant é jijé vwè tout bannzil Lagwadloup. Pou ba on répons anlè sa, dabò pou yonn, adan on prèmié tan, an kay montré-w listwa pò-la, èvè sa i té tini avan yo konstwi pò-la. Lè ou gadé, adan on dézièm tan, an kay èspliké-w tou sa ki omil défi pa rapòt a zafè lékoloji. É an final di kont, pou fini èvè sa, an kay palé ba-w anlè wòl a pò-la é jan yo ka sèvi épi-y jòdi-la. Tout biten ka pran pasé 1960, lè ou vwè pliziè lizin a sik planté tèt bannann pa lakòz a on blokoto. Blokoto-lasa parèt pa rapòt a on pwélé biten, tankon sik bétrav té ka pran plas a vré sik-la, a sik a kann-la. Té ni dé ou twa péyi kontèl Kiba oben Brézil ki koumansé pwodui plis sik pou vann sik-la owon latè-la. É anplis di sa, an 1952, on tjouyézon é pliziè grèv tjouboulé tout sa ki pwodiksion a kann-la. Lè ou gadé, pliziè lizin a sik fèmé, kontèl lizin Jola ki fèmé an 1952, oben lizin Markisa ki fèmé an 1968. Kidonk, an 1966, PAG, ki vé di Port Autonome de la Guadeloupe, mété pou konstwi on pò anlè Marigalant pou sové endistri a kann-la èvè sé béké-la. Pou Marigalant pé voyé déwò sik-la yo ka pwodui on jan pi fap-fap é pi fasil, mé sé té pi plis kardèdi endistri a sik Lafrans té ka bwè luil. Délè yo té ni sik, mé dé kèk lè yo pa té tini hak, yo pa té tini pon sik. An dat 1968, yo ouvè pò Fòlans é vitman présé, i divini on koté pòtalan pou dégòjaj a lilèt-la. An 1983, yo mété doubout on bakadè a sèl fen risivwè machandiz si wou, yo kriyé-y Wowo 1. An kèk jan, 30 lanné pita, pasé 2000, yo mété pò-la an aks, é an 2001, menm jan-la ki an 1983, yo konstwi on dòt ké pou machandiz si wou, yo kriyé-y Wowo 2. An 2005, yo mété pliziè poto pou maré bato owa a sé bakadè-la pou biten ki si wou. An 2013, yo anménajé on karé tè pa koté pò-la pou pliziè boutik, pliziè antoupriz ka chantié kò a yo obò pò-la, é ni yonndé antoupriz ki chantié kò a yo anlè karé tè-la, kontèl Sokafa. Dènié dat-la an ka ba-w, sé 2015, lè ou vwè yo fouté kanméra toupatou an pò-la é yo sékirizé pò-la. An palé anlè jan yo mété pò-la doubout, mé an po palé dè omil défi é bab yo tini pa rapòt a lékoloji. Kifè vwè, alè-la, sé asi sa mwen ka palé. La yo konstwi pò-la, sé adan on lit an bwa sèk ki ka tjenn on tjolé zannimo, on chay flè. Yo mété ké-la anlè on bòd lanmè ki té ka wousouvwè karèt ki té ka ponn zé a yo. Dayè, an 1966, atoupannan yo té ka trasé on chimen andidan mang-la pou lyanné sivilizasion-la èvè on ké yo té ka konstwi, yo jwenn on koté èvè vié konstriksionman a Kalinago. Zafè a bati on pò èvè grandè-lasa an mitan a on mang fè vini on lo rat, on pil chien lari ki ka tjouyé pitit a zannimo a mangòv-la. Anplis di sa, an 2013, yo koupé plis piébwa pou ni antoupriz é koté pou èstoké owa pò-la. Dayè, pli mové boulvès, sé té an janvyé 2019, davwa on ranga ki té bak foulé kawotchou anni pran difé annannan a granbwa-la. Difé-la simé kon maladi ka kouri é oliwon 20 èkta a granbwa-la brilé. Malgré difé-la té an lilèt Marigalant, moun té sa vwè fimé-la dèpi 50 kilomèt alantou a-y. Apoulòsdonk, étan Donmnik, étan Gwadloup kontinan, moun té kapab vwè-y. Toupannan twa jou, té ni plizyè zòdi, kawotchou, pyébwa ki té ka boulé. Sa fè vwè yo ladjé divès pwodui ka pwazonné an syèl-la é an létan Bwa Sèk-la, kontèl monoksid dè karbòn, benzèn, kisisi, kisila. Menm si tout sé kataklis-la rivé, létan Bwa Sèk Fòlans ka rété yonn adan pli gran mang Marigalant. Bòdlanmè Fòlans toujou ka ègzisté èvè 2 kilomèt londjè, é mang-la toujou ka tjenn on tralé zannimo é on tjo flè. Konyéla, sa ou kay mandé mwen, sé poukisa yo pa abandonné pò-la èvè tout sa ki alantou a-y pou kité sé plant-la pran plas a-y. Larézon pou lakòz yo pa ka abandonné-y, sé wòl a-y. Menm jan-la ki an lilèt Granntè, an Marigalant, i toujou ni on lizin a sik ki ka travay. É lè ou kay adan on boutik, ou toujou ka vwè dé sik, sik Granntè épi sik Marigalant. É ou ka vwè sik Marigalant poudavwa i pasé adan pò Fòlans. Jòdi-la, pò Fòlans ni plizyè ranga pou sanblé sik. I toujou tini sé dé ké-la pou daré siwo. É anplis di sa, i tini on ké ka fè 78 mèt londjè. Sé tala i ka wousouvwè sé pasajé-la. É sé tala ki ni biten-la i ka sèvi pou fouré sik-la adan sé bato-la. Tout danré ki ka rivé oubyen ki ka kité Marigalant an bato blijé pasé an pò Fòlans. Chak lanné, ni 100 000 tòn machandiz ki ka pasé la. Owa pò-la ni on koté badé lizin é boutik. Dayè, ni Fò Maga ki ni on chantyé a bato an pò-la. Pou fin, an 2025, Express des Îles achté on bato ka fè 60 mèt londjè é 17 mèt lajè. Sitèlman i bidim, sèl koté i ja ay é i pé sa alé an Marigalant, sé pò Fòlans. Adan on prèmyé tan, nou palé anlè listwa a pò-la. Adan on dézyèm tan, nou dékatiyé kataklis a lékoloji ki rivé akòz a pò-la. É anfen dè fen, an montré-w jan yo ka fè lizaj a pò-la jòdi-la. An final di kont, pò Fòlans sé on pò yo konstwi pou sové tout pwodiksyon a sik é endistri a sé Biké-la, é pi plis pou arèsté pann sik i té tini an Frans. Menm si i pasé plizyè vyé moman pa lakòz a lékoloji, i divini on janm di fòs pou lilèt Marigalant. Poudavwa sé li ki mèt a tout bokantaj a danré an lanmè-la. Sé li ki pé wousouvwè sé pi gwo bato-la. I ni on chantyé a bato é i ka voyé sik près tout koté adan bannzil Lagwadloup. É konsa yé la, vidéo-la ka fin. Ki fè vwè mwen ni èspwa i té a gou a zòt, épi an ka di zòt a on dòt solèy.